Che cheréra ha'e Isidéria Carmona, cheréra ka'aguy ha'e Kuña Kuarahy Rendy. Che mbo'ehára mitãrorypegua tekoha Amambai Guapo'y. Ko árape achukáta peẽme achegety rehegua, mba'éichapa jahaíta chupe hekopete. Achegety. Kóva ha'e tai achegetypegua. Oĩ hína 33 tai achegetýpe. Avei achegety pa'ũme oĩ pu'aekuéra ha pundie. Kóva ha'e pu'aekuéra. Oĩ pu'ae jurugua, pu'ae tĩgua. Kóva ha'e pundiekuéra. Ko'ãva ha'e tai pundiepegua. Oĩ hína 21 pundiekuéra.